On bèl bonjou oben on bèl bonswa pou tou sila ki konèkté la, tou sila ki branché la, branché si pawòl a Bondyé. Mé an vé voyé osi on bon fòs é kouraj pou tou sila kè dlo la kozé yo pwoblèm. Sa pa fasil, mé fò nou tyenbé, fò ou tyenbé. Bondyé ké ba'w fòs. É wi, Bondyé la, Bondyé ka ba nou fòs pou chak jou, asiréman, plis ankò lè ou vwè kè nou an pwoblèm, lè ou vwè kè nou an difikilté. Alòs, jòdi lendi 7 novanm 2022, nou kay vwè i résisité. I résisité. É nou ka woupran paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou sa: Lè ou vwè kè mwen vwè'y, mwen tonbé an pyé a'y konsi an té mò. Alòs, i mèt lanmen dwèt a'y si mwen, ka di mwen: Pa pè. Sé mwen ki sé prèmyé la é dènyé la, sila ki vivan. Mwen mò, mé mwen ka viv pou toujou, é mwen tini sé klé a lanmò la é ta séjou a sé lanmò la. Ou ka twouvé sa dan Apokalips 1, vèsé 17 é 18. Annou priyé. Papa Bondyé, Papa, mèsi anpil. Mèsi pou gras kè ou ka fè nou an jòdi jou lasa, jòdi lendi. Mèsi dè toujou kléré nou adan chak biten nou ka ouvè, adan chak pawòl nou kay vwè, adan pawòl a lavi a'w lasa. Mèsi dè ban nou fòs. Mèsi dè ouvè entèlijans an nou, konprinèt an nou pou nou sa konprann é kontinyé ka vansé épi'w ka aprann, aprann, aprann é toujou aprann. An priyé an non a gason a'w, sé sa menm. Alòs, viktwa a Kris si Satan é si sé fòs a mal la, ében, viktwa lasa, i twouvé asiré si kwa la, é i twouvé osi konfimé pa kavo la ki twouvé vid. Satan té gannyé lè ou vwè Jézi té twouvé adan tonb la. I té ozé èspéré kè Sovè la pa té ké wouvini a lavi la. I té ka révandiké kò a Sényè la pou sa ki ta'y. I té ka fòsé pou woutyenn Kris adan lajòl a'y lasa. I mèt an plas gad a'y alantou a kavo la. Lè ou vwè sé lanj a'y la pran swa pyé a kouri a yo, zèl a kouri a yo, lè ou vwè mésajé sélès la rivé, i té adan kòlè fou menm. Lè ou vwè kè Kris sòti ka gannyé ho lanmen, i konprann kè i té pèd. I té pèd wayòm a'y la. É kè sé yenki mò ki ka rèsté'y pou mò. Ou ka twouvé sa dan liv a Ellen White, Jésus-Christ, Doral, Floride, édisyon IADPA, 2018, chapit 81 la, paj 704 la. É menm si limanité a Kris mò, divinité a'y pa mò. Adan divinité a'y, Kris té tini pwisans la ki fo pou kasé sé zanma a lanmò la. Zanma sé liens an fransé. Zòt ké li Matyé 28, vèsé 1 a 6 la, mé osi Jan 10, vèsé 17 é 18 la, é Women 8, vèsé 11 la, é réponn a kèsyon lasa: kilès la ki té ka twouvé dirèktèman enpliké adan rézirèksyon a Jézi? Mwen kay li pou zòt Jan 10, vèsé 17 é 18 ki ka di sa: Papa la enmé mwen, paskè vi an mwen an ka bay li, pou kè an woupran'y. Pon moun pé pa woté mwen'y, mé dè mwen menm an ka bay li. Ban li osi pou zòt Women 8, vèsé 11, i ka di nou sa: É si Lèspri a sila ki résisité Jézi dè sé mò la ka rété an nou, sila ki résisité Kris dè sé mò la, i ké woumèt osi lavi la adan sé kò an nou la ki mòtèl la pa Èspri a li ki ka rété an nou. Alòs, pandan ministè a'y an Samari é an Péré, Jézi déklaré kè i té tini li menm pouvwa a sakrifyé vi a'y é dè é dè woupran'y. Jan 10, vèsé 17 é 18 la. I di Mat sa: Sé mwen ki sé rézirèksyon-la é lavi-la. Jan 11, vèsé 25. Dòt pasaj ka palé dè rézirèksyon a li kon on aksyon divin. Nou pé li sa adan Ak 2, vèsé 24, Women 8, vèsé 11, Galat 1, vèsé 1 la, Ébré 13, vèsé 20 osi. Menm on lanj plen pwisans a Sényè-la té ka twouvé enpliké adan évènman-lasa ki té ka fèt épi glwa. Matyé 28, vèsé 1 é 2. Pandansitan, Matyé 28, vèsé 11 é 15 ka révélé sé éfò initil é fou-la a sé chèf ki té ka kontinyé konbat Jézi. Sé gad women-la rakonté sé chèf-la tou sa ki té rivé, Matyé 28, vèsé 11 la. Adan rakontaj-lasa, tini lidé-la ki pa di kè sé gad-la té vwè rézirèksyon a li. Adan ka kontrè-la, ka sa té vé di pawòl a yo lasa? On lanj désann dè syèl-la, déplasé wòch-la, sizé anlè a'y, é sé gad-la té pèd konésans. É mi kavo-la té vid. Pétèt kè alòskè sé Women-la té pèd konésans, lanj-la té pati épi kò a Jézi, oben alòs sété sé disip-la, oben alòs on dòt moun té volé'y. Antouka, sa ki vré, sé kè kò a Jézi té disparèt. On lanj ki ka désann dè syèl-la. Dé nonm ki, lè ou vwè kè yo pran pè, yo évanwi, é kavo-la ki ka twouvé'y vid. Tou sa té dwèt èt o séryé déstabilizé sé chèf an rèlijyon-la. Mé lèfèt kè yo ba sé sòlda-la on bon kantité lajan, ou ka twouvé sa dan Matyé 28, vèsé 12, on bon kantité lajan pou achté silans a yo, sa vé di kè sa kè sé sòlda-la rakonté yo, sa twoublé yo anpil. Sa klè, ka yo té pé rakonté dòt si a pa dòt ki rézirèksyon a Jézi? Onlo fè jé èvè lidé-la kè lé prèmyé moun ki vwè Jézi Kris résisité, sété sé Women-la. Poukisa? Ka ki ka fè kè vérité-lasa sété on senbòl dè sa ki té ké rivé toutalè, Lévanjil sété osi pou sé Janti-la? Sé Janti-la, sé non-Jwif-la, sé payen-la, pou nou pa fè pon konfizyon. Sé dayè si kèsyon-lasa kè nou ka bout pou jòdi-la, mésaj a jòdi-la, i résisité. É nou kay di Papa mèsi. Papa, mèsi pou lèson a lendi-lasa. Dayè, ka an pé di dòt douvan manifèstasyon a lanmou a'w lasa? Rivé jous la pou nou. A pa paskè ou té pé sakrifyé vi a'w é woupran'y kè sa té fasil pou vou dè sakrifyé'y. Anni ka gadé nou menm, pa ni pon konparézon, sé vré, mé on ti biten kè défwa nou tini a sakrifyé, sa ka twouvé rèd pou nou, é la an pa'a palé dè lanmò. Alòs, mèsi Papa, kè ou pa fè dèyè, paskè sa ka pèmèt kè nou fè douvan épi'w, é sa dwèt èt adan on konfyans total. Mèsi anpil pou bon, mé bon kléré a'w lasa, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.